الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. އެންމެހާ ލޮބުވެތި ސާމިޢީން، ބަރަކާތްތެރި ރަމަޟާން މަސް އަޅުގަނޑުމެންނާ ބައްދަލުވެގެން ކުރިއަށް މިއޮތް ދަނީ. އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ ފަދައިން ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ އާޔަތްތަކާ، މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ވަރަށް ގިނަ ޙަދީޘްފުޅުތަކެއް މި ބަރަކާތްތެރި މޫސުމާ، މި މޫސުމުގެ ޚައިރާތާ ބަރަކާތާ ބެހޭގޮތުން ތިބޭފުޅުން އަޑުއައްސަވާނެ، ތިބޭފުޅުން އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ. ޓީވީ، ރޭޑިއޯ އަދިވެސް ސޯޝަލް މީޑިއާގެ ޒަރީއާ ވަރަށް ގިނަ ހެޔޮތައް އެބަ ފެތުރޭ. އަޅުގަނޑުމެން މި ހަވީރު މި ޚާއްޞަކޮށްލީ ހަމަ އެފަދަ މާތް މަޤްޞަދެއްގަ، އެއީ ބަރަކާތްތެރި ރަމަޟާން މަހުގެ މި މާތް މަތިވެރި ފުރުޞަތުގެ ބޭނުން އެންމެ ހެޔޮގޮތުގަ ހިފާނީ ކިހިނެއްތޯ އަދި އެކަމުގަ އަޅުގަނޑުމެން ހަނދާންކުރަން ޖެހޭ ބައެއް ހަނދާންތައް އާކޮށްލުމަށްޓަކައި. ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އޯގާވަންތަ އިލާހެއް. އެ އިލާހުގެ އޯގާވަންތަކަމާ، އެ އިލާހުގެ ރަޙްމާ، އެ އިލާހުގެ ރަޙްމަތް އިންސާނުންގެ މައްޗަށް ވަރަށް ބޮޑު. އެހެންވެ، އެކަލާނގެ އަޒަލްގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ އަހުދު ކަށަވަރު ހިއްޕެވި ނަމަވެސް، އަޅުގަނޑުމެން ދުނިޔެއަށް ފޮނުއްވާ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހިދާޔަތާ ތައުފީޤް ދެއްވުމަށްޓަކާ އެކަލާނގެ ރަސޫލުން ފޮނު ފޮތް ބާވާލެއްވި، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަނދާންކޮށްދެއްވި، އަޅުގަނޑުމެންގެ އަސްލުގެ މަތި އާދަމް ޢަލައިހިއްސަލާމް އަދި އެކަލޭގެފާނުގެ ދަރިފަސްކޮޅު އުފެއްދެވީ ކޮން މަޤްޞަދެއްގައިކަން، ﷲ އެއްކައުވަންތަކޮށް އެ އިލާހު ކުއްތަން، އެކަލާނގެ ވަޙީ، އެ އިލާހު ބާވާލެއްވި ޝަރީޢަތާ އެއްގޮތަށް ދިރިއުޅުން. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެކަލާނގެ ދުނިޔޭގެ ޖައްސަވާ ތަކްލީފް. އަޅުގަނޑުމެން މި ދުނިޔޭގަ ލެއްވެވީ އެކަލާނގެ ކުއްތަންވާ މީހުން، އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރެއިން އެ އިލާހަށް ގާތްވާ މީހުންނާ، އެކަލާނގެ ރުއްސެވުން ހޯދަން މަސައްކަތް ކުރާ މީހުންނާ، އަދި އެ އިލާހު މަތިން ހަނދުމަނެތިކޮށް، އަމިއްލަ ހަވާ ނަފްސާ އެއްގޮތަށް ދިރިއުޅޭ މީހުން މި ދެބައި ވަކިކުރުމަށްޓަކައި. އެއީ ބޮޑު އިމްތިޙާނެއް. އެހެންވެ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެން މި ދުނިޔޭގަ ލެއްވެވީ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް މަރާ ދިރުވުން ލެއްވެވީ އެ މަޤްޞަދުގައިކަން ވަނީ އަންގަވާފަ. أيكم أحسن عملا، ތިޔަބައިމީހުންގެ ތެރެއިން އެންމެ ހެޔޮ ޢަމަލު ކުރަނީ ކާކުތޯ ބެއްލެވުމަށްޓަކައި. މާތް ﷲ ގެ ކޯފާ އެއަށްވުރެ ބޮޑު ކޯފާއެއް، އެކަލާނގެ ޢަޒާބު އެއަށްވުރެ ބޮޑު ޢަޒާބެއް، އިންސާނުންނަކަށް ނޯންނާނެ، އެއްވެސް އެއްޗަކަށް ނޯންނާނެ. އެހެން ނަމަވެސް، އެ އިލާހުގެ އޯގާވަންތަކަމާ، އެ އިލާހުގެ ރަޙްމާ، އެ އިލާހުގެ ރަޙްމަތް ވަނީ އެ އިލާހުގެ ކޯފާއަށްވުރެ މައްޗަށް ގޮސް، ކުރިއަރާ ގޮސް. އެހެންވީމަ، މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެ މީހަކަށްވެސް ވަރަށް ބޮޑު ފުރުޞަތެއް ދެއްވާ، ވަރަށް ބައިވަރު ފުރުޞަތުތަކެއް ދެއްވާ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ޙަޔާތުގަ އެތަން އެތައް ދުވަހެއް، އެތަން އެތައް މުނާސަބަތެއް، އެތަން އެތައް ޙާދިސާއެއް ކުރިމަތިވޭ، އަޅުގަނޑުމެން އެކަލާނގެ މަތިން ހަނދާން ތައުބާވެ، އެކަލާނގެ ޙަޟްރަތަށް ރުޖޫޢަވެ، އެކަލާނގެ ދީނާ އެއްގޮތަށް ދިރިއުޅުން ބައްޓަން ކުރުމަށްޓަކާ، ޣާފިލްކަމުގެ ނިދިން ހޭލުމަށްޓަކާ އެތަން އެތައް ފުރުޞަތެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭ. އަޅުގަނޑުމެންގެ އާއިލާއިން، އަވަށްޓެރިންގެ ތެރެއިން، ގާތްތިމާގެ މީހުންގެ ތެރެއިން މީހުން މަރުވެދެ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ޙަޔާތުގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ޢުމުރު އަޅުގަނޑުމެންނާ ވަކިވެގެން ދުވަސްތައް ގުނެމުންދާ މިން ވަރަށް ބާރު މިނާއެކު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފާހަގަކުރެވި. އަދި ކޮންމެ އަހަރެއްގަ އެތަން އެތައް މުނާސަބަތެއް އެބަ އާދޭ، ﷲ ތަބާރަކަ ވަތަޢާލާ އެ މުނާސަބަތްތަކުގަ، އެ މޫސުންތަކުގަ އެ އިލާހު އިތުރަށް ދެއްވާ، ގިނައިން ދެއްވަވާ މޫސުންތަކެއް. ކޮންމެ ދުވަހަކީ، ކޮންމެ ރެޔަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ޙަޔާތުގަ ގުނާލަން ޖެހޭ، އަދި އެ ދުވަހެއްގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ އީމާންކަމާ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ޢަމަލުތައް ޙިސާބުކޮށްލަން އެކަށީގެންވާ މުހިއްމު ދުވަހެއް. މާތް ﷲ ގެ ވަޙީ ބަސްފުޅެއްގައިވޭ، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. މާތް ﷲ އީ ރޭ ދުވާ އެކަތި އަނެކަތީގެ ފަހަތުން ދައުރު ކުރާ ގޮތް، ތަކުރާރުވަމުން އަންނަ ގޮތް ލެއްވި އިލާހެއް. لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. އެއީ ހަނދުމަ ލިބިގަންނަން ބޭނުންވާ މީހާއަށް ހަނދުމައަކަށްޓަކައި، ޝުކުރުވެރިވާން ބޭނުންވާ މީހާއަށް ޝުކުރުވެރިވުމުގެ ފުރުޞަތެއްކަމުގެ. ސުބްޙާނަﷲ. ރޭދުވާ އަޅުގަނޑުމެންގެ ޙަޔާތުގަ ކިތައް ފަހަރު އައިސްފަ ދާނެ؟ އަޅުގަނޑުމެންގެ ގިނަ މީހުންނަކަށް ކޮންމެ ދުވަހަކީ އާ ދުވަހެއްކަމެއް، ކޮންމެ ދުވަހަކީ ތިމާގެ އުމުރުން ކެނޑިގެން ވަކިވެގެން ދާ ދުވަހެއްކަމެއް، އަދި ކޮންމެ ދުވަހެއް ނިމުމުން ތިމާގެ އުމުރު ކުރުވެއްޖެކަން އިހުސާސް ވޭތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެން ގިނަ މީހުންނަކަށް ނުވޭ، އެހެން ނޫންތޯ؟ އެހެން ނަމަވެސް، އެއީ އަޅުގަނޑުމެން މިއަދު ހަނދާން އާކޮށްލަން ޖެހޭ ކަމެއް. ކޮންމެ ދުވަހަކު، ކޮންމެ ރެޔަކު އަޅުގަނޑުމެން ނަފްސަށް ހަނދާންކޮށްދޭން، އަނެއްކާވެސް ތިމަންނަގެ އުމުރުން އާ ދުވަހެއް ފެށުނީއޭ، އަނެއްކާވެސް ތިމަންނަގެ އުމުރުން އާ ދުވަހެއް، އިތުރު ދުވަހެއް ކެނޑިގެން ދިޔައީއޭ. އޭގެ މާނައަކީ ތިމަންނަ ކަށްވަޅާ ގާތްވެއްޖެ، ތިމަންނަ ﷲ ގެ ޙަޟްރަތަށް ދާ ދުވަސް ކައިރިވަނީ. ފަހަރެއްގަ ކުޑަކުދިން ހަނދާން ނުހުރެދާނެ ކަމަކު، އަޅުގަނޑުމެން ބޮޑެތި މީހުންނަކަށް އެކަށީގެން ނުވޭ ދެއްތޯ؟ އެންމެ ދުވަހެއްވެސް މިއަދު މީ ފްރީ ދުވަހެކޭ، މިއަދު މީ ޗުއްޓީ ދުވަހެކޭ، ކަމެއް ނެތް ދުވަހެކޭ، އެހެންވީމަ ވައިވެގެން ކުރާނެ ކަމެއް ނޭނގިގެން ހަދާނެ ގޮތެއް ނެތިގެން އުޅުން އެއީ ބޮޑެތި މީހުންނަށް އެކަށީގެންވާ ކަމެއް. ސަބަބަކީ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެއްވާ ކޮންމެ ދުވަހަކީ، ކޮންމެ ރެޔަކީ، އެ އިލާހަށް ކުއްތަންވުމަށްޓަކާ، ޛިކުރަކަށްޓަކާ، ހަނދާންކުރުމަކަށްޓަކާ، ހަނދުމައެއް އާކުރަން ޖެހޭ ދުވަހެއް. އެ ކޮންމެ ދުވަހަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޝުކުރުވެރިވުމަށް ލިބޭ ފުރުޞަތެއް، އެ ފުރުޞަތު ނަގާނުލާށޭ. އަލްއިމާމް އަލްޙަސަން އަލްބަޞަރީ ރަޙިމަހުﷲ މި އާޔަތް ވިދާޅުވެފަ، ވިދާޅުވާ ކަމުގައި ވޭ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކޮންމެ ދުވަހަކު، ކޮންމެ ރެޔަކު، އެ ދުވަހެއްގަ، އެ ރެއެއްގަ އެކަލާނގެއަށް ކުއްތަންވުމަށްޓަކާ، ތިބާ ޙާޞިލް ކުރާނެ، ތިބާއަށް ކުރެވޭނެ ހެޔޮ ޢަމަލުތަކެއްގެ ފުރުޞަތެއް އެ ދެއްވަނީ. އެއީ މި އާޔަތުގައި ކަލާނގެ އަންގަވާ ވާހަކައެއް. ރޭގަނޑު ފަރުވާކުޑަ ކުރެވިއްޖެ މީހަކަށް ދުވާލު އޭނާ، އޭނެ ފަރުވާކުޑަ ކުރެވުނު ނުވަތަ އޭނާއަށް ފާއިތުވެ ދިޔަ ވަގުތު ޙާޞިލް ކުރުމަށްޓަކާ ބުރަ މަސައްކަތްކޮށް ހެޔޮ ޢަމަލު ކުރަން ގިނަ ކަންތައް ކުރަންވީ. ހަމަ އެގޮތަށް ދުވާލު މާބޮޑަށް ދުނިޔަވީ ކަންކަމުގަ ބިޒީވެގެން އުޅެވުނީ ނޫނިއްޔާ ޣާފިލް ވެވިއްޖެ މީހަކަށް ރޭގަނޑު އޮތީ ގެއްލުވާނުލާށޭ، ރޭގަނޑުގަ އޭނަ ވަރުބަލިވަންދެން ޢަމަލު ކުރާށޭ. ސުބްޙާނަﷲ. އެބޭފުޅުންނަށް ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ މާނަ ފަހުމު ވަރަށް ފުރިހަމައެއްވޭ. އެވާގޮތަކީ އެބޭފުޅުންނަށް ކޮންމެ އާޔަތަކީ ﷲ އަށް ކުއްތަން ވެވޭ، ކަލާނގެ ޙަޟްރަތަށް ދިއުމަށްޓަކާ ހެޔޮ ޢަމަލެއް ކުރެވުމުގެ ނަޞޭޙަތެއް ކަމުގައި އެބޭފުޅުން ދެކެލެއްވާ. ލޮބުވެތި އަޚުން. އަޅުގަނޑުމެންގެ ޙަޔާތުގަވެސް އަޅުގަނޑުމެން އެ ހިސާބު އެގޮތަށް ކުރަންޖެހޭ. މިއަދު ތިމަންނަޔަށް ޤުރުއާނުން ކިޔެވުނު މިންވަރު، މިއަދު ތިމަންނަޔަށް ޞަދަޤާތެއް ކުރެވުނުތޯ، މީހަކަށް ހެޔޮ ހެވެއް ކޮށްދެވިފަ، ހެޔޮ ޢަމަލެއް ކޮށްދެވިފަ އެބެއްތޯ، ހެވެއް ފޯރުކޮށްދެވިފަ އެބެއްތޯ. މިއަދު ތިމަންނަ ކިތައް ފަހަރުތޯ ޒިކުރު ކުރެވުނީ، ﷲ މަތިން ހަނދާން ކުރެވުނީ، އެކަލާނގެ ތަސްބީޙަ ކިޔުނީ، އެކަލާނގެ ތަޙްމީދު ކިޔުނީ، އެކަލާނގެ ތަކްބީރު ކިޔުނީ. އެ ހިސާބު ބަލަންޖެހޭ. ފަހަރެއްގަ ދުނިޔަވީ ކުޅިވަރު، ދުނިޔަވީ މަސައްކަތުގަ މާބޮޑަށް ބިޒީވުމުގެ ސަބަބުން، އަވަދިނެތިވުމުގެ ސަބަބުން ޝައިޠާނާ އަޅުގަނޑުމެންގެ ޚިޔާލުން އެ ހެޔޮކަންތައްތައް ކައްސުވާލަފާނެ. އެހެން ވެއްޖެ ނަމަ، އެގޮތުގަ ދެމި ނުހުންނާށޭ. ދުވާލު ގެއްލުނީ ނަމަވެސް ރޭގަނޑު ގެއްލުވާ ނުލާށޭ. ރޭގަނޑު ގެއްލުވާ ނުލާށޭ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކުއްތަންވުމަށްޓަކާ ހެޔޮ ޢަމަލު ގިނަ ކުރާށޭ. ޢަބްދުﷲ އިބްނު ޢުމަރު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު މާތް ނަބީ ޢަލައިހިއްޞަލާތު ވައްސަލާމްގެ ވަޞިއްޔަތްޕުޅެއް އަޑުއައްސަވާފަ. އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘްފުޅު ކުރައްވާނީ އިބްނު ޢުމަރު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުގެ ކޮނޑުފުޅުގަ ހިއްޕަވާފަ، ލައްކައެއް ޖައްސަވާފަ ޙަދީޘްފުޅު ކުރައްވަނީ. كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. އޭ ޢަބްދުﷲ، ތިބާ ދުނިޔޭގަ އުޅޭށޭ ބީރައްޓެއްސެއް ގޮތަށް. ބީރައްޓެއްސެއް ގޮތަށް. ބީރައްޓެއްސެއް ގޮތަށް ދުނިޔޭގަ އުޅޭށޭ. ރަށްވެހި ނުވާށޭ. އެބަހީ ރަށްވެއްސަކު ދިރިއުޅޭނީ ކިހިނެއް؟ ރަށްވެއްސަކު ދިރިއުޅޭނީ ވަރަށް ހަމަޖެހިލާ. އޭނަގެ ގޯތި އެބޮތް، އޭނަގެ ގެދޮރު އެބަހުރި، އޭނަގެ ވިޔަފާރި، އޭނަގެ މަސައްކަތް، އޭނަގެ ވަޒީފާ، އޭނަ އުޅޭނީ އޭނަގެ ދާއިމީ ތަނެއް ގޮތަށް، އެހެން ނޫންތޯ؟ އެއީ ރަށްވެހިވުމުގެ މާނަ އަޅުގަނޑުމެން ކުރާ، ދާއިމީ. އެކަމު ބީރައްޓެއްސަކު އޭނަ އުޅޭނީ ފުރަންވާއިރަށް ދަތުރަށް ނުހެދިގެން، އޭނަ އުޅޭނީ ބާޒާރު ނުކުރެވިގެން، އޭނަ އުޅޭނީ ދަތުރުގަ ކުރަންޖެހޭ، ކޮންމެހެން ކުރަންޖެހޭ ކަންތައްތައް ހަމަނުވެގެން، އޭނަ އުޅޭނީ އަބަދުވެސް ދަތުރަށް ތައްޔާރުވުމުގަ. އޭނަގެ ނިދި ހަމައެއް ނުވާނެ، އޭނަގެ ކެއުން ހަމައެއް ނުވާނެ، އޭނަގެ އެހެން ކަންތައް ހަމައެއް ނުވާނެ. ވަރަށް އަވަދިނެތި އޭނަ އުޅޭނީ އަވަހަށް ފުރަންވެގެން. ޢަބްދުﷲ އިބްނު ޢުމަރު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުމާ ނަބިއްޔާ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ވަޞިއްޔަތް ކުރައްވަނީ، "كن في الدنيا كأنك غريب." ތިބާ ދުނިޔޭގަ އުޅޭށޭ ބީރައްޓެއްސެއް އުޅޭހެން. އެބަހީ މި ދުނިޔޭގެ ޙަޔާތް ވަރަށް ކުރޭ، ވަރަށް ކުޑަ ވަގުތުކޮޅެކޭ މިއޮތީ. ތިބާ ފުރަންޖެހޭ ވަގުތު ކައިރިވެއްޖެ. އެހެންވީމަ އެ ދަތުރަށްޓަކާ ތައްޔާރުވުމުގެ މަސައްކަތުގަ އަބަދުވެސް އުޅޭށޭ. ދަތުރަށް ރެޑީވުމުގެ މަސައްކަތް ކުރާށޭ. އެކަމަށް އެކަމައިގެން އުޅޭށޭ. أو عابر سبيل. ނޫނީ މުސާފިރެއް ފަދައިން އުޅޭށޭ. ދަތުރުވެރިއެއް ފަދައިން އުޅޭށޭ. ދަތުރުވެރިޔަކު ދަތުރަށް ކޮއްތު ތައްޔާރު ކުރާނީ، ކިހާ ކޮއްތެއް އޭނަ ތައްޔާރު ކުރާނީ؟ މަސްދުވަހުގެ ކާއެއްޗެއް، އަހަރުދުވަހުގެ ކާއެއްޗެއް ނޫން. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ރަމަޟާން މަސް ހޭދަ ކުރެވެނީ މުޅި ރަމަޟާން މަހަށް ގުދަން ފުރާ ކާއެއްޗިހި ވައްދައި. ދެއްތޯ؟ އެކަމަށް އެބޭފުޅުން ދިރިއުޅުމަށް ރަސޫލު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ވަޞިއްޔަތް ކުރައްވަނީ، ދަތުރުވެރިއެއް ގޮތަށް އުޅޭށޭ. އެބަހީ ދަތުރަށް ވަރަށް ކުޑަކުޑަ ވަގުތުކޮޅެއް. ދަތުރަކަށް އެހާ ބައިވަރު އެއްޗިސެއް ނޫފުއްލޭނެ. މާ ގިނަ ލިބާހެއް ނުގެންގުޅެވޭނެ. މާ ބައިވަރު ކާބޯ އެއްޗިސެއް ނުގެންގުޅެވޭނެ. ހިފައިގެން އުޅޭ ސާމާނުވެސް ވަރަށް ލުއިވާނެ. އެހެންނޫންތޯ؟ ދަތުރަކަށް މީހަކު ދަތުރެއްގެ މަތީގަ އުޅޭނީ ވަރަށް ލުއިކޮށް، ވަރަށް އާދައިގެކޮށް، ވަރަށް ސިމްޕަލް. އެހެން ދިރިއުޅޭށޭ. ސަބަބަކީ އަޅުގަނޑުމެން އަސްލު ދާން އޮތް ތަން ވަރަށް ގާތް ވެއްޖެ. އެހެންވެ، ޢަބްދުﷲ އިބްނު ޢުމަރު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުމާ ނަބީ ޢަލައިހިއްޞަލާތު ވައްސަލާމްގެ މި ޙަދީޘްފުޅު އައްސަވާފަ އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވާ ކަމުގައިވޭ، إذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. ތިބާ ފަތިސް ކޮށްފިނަމަ، ހެނދުން ކޮށްފިނަމަ، ހަވީރު ވަންދެން ހުންނާނެ ކަމަށް އުއްމީދު ނުކުރާށޭ. މާނައަކީ ވަރަށް ކުޑަ ވަގުތުކޮޅެކޭ މިއޮތީ. ފަހަރެއް ހަވީރަކީ ތިމަންނަ ދުނިޔެ ދޫކޮށްފަ ދާންޖެހޭ ވަގުތު ކަމުގަ ވެދާނެ. އެހެންވީމަ، އެ ވަގުތުކޮޅުގަ ދެން ވަރަށް މުހިއްމު ކަންތައް ކުރަން ވާނެ ދެއްތޯ؟ އެ ވަގުތުކޮޅުގަ ވަރަށް ބޭނުންތެރި ކަންތައް ކުރަން ވާނެ. އެ ވަގުތުކޮޅުގަ ބަލަން ޖެހޭނީ ނުބައިކަމެއް ނުކޮށް، މީހަކަށް ގެއްލުމެއް ނުދީ، މީހެއްގެ ހައްގަކަށް ނާރާ، ހައްގުތައް އަދާކޮށްފަ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ގާތްވުމަށްޓަކާ ކުރެވެން ހުރިހާ ކަމެއް އަވަސްކުރެވޭތޯ. ހަމަ އެފަދައިން އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވަނީ، ތިބާ ހަވީރު ވަންދެން ދުނިޔޭގަ ހުރީ އިރުއޮއްސިއްޖެ، ރޭގަނޑު ކުރިމަތީގަ އޮތީ އެހެންވެއްޖެޔާ، އަނެއްދުވަހު ފަޖުރު ލަންދެން ހުންނާނެ ކަމަށް އުއްމީދު ނުކުރާށޭ. އަޅުގަނޑުމެން ހަނދާން ނުހުއްޓެއް ކަމަކު، މި ވާހަކައަކީ ހަގީގަތެއް އެހެންނޫންތޯ؟ ކިތައް މީހުންތޯ އަނެއްދުވަހު ހެނދުނަށް ރާވާފަ ހުރި މަސައްކަތްތައް، އަނެއްދުވަހު ކުރަން ރާވާފަ ހުރި މަސައްކަތްތައް ބަހައްޓާފަ، ފަތިސްވީއިރުގަ މާތް ﷲ އާ ބައްދަލު ކުރާނެ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރެއިން ކޮންމެ ދުވަހަކު ކިތައް މީހުންތޯ ރޭގަނޑަށް ދެން އަންނަން އޮތް ދުވަހަށް އަނެއް މަހަށް ޕްލޭންތައް ކޮށްފަ، އޭނާ އިރުއޮއްސެންދެން ދުނިޔޭގަ ނުހުންނަނީ. އިރުއޮއްސުމުގެ ކުރިން އޭނަ މި ދުނިޔެ ދޫކުރަނީ. އެ ލިސްޓުގަ ކޮންމެވެސް ދުވަހަކު އަޅުގަނޑުމެންގެ ނަން ވެސް އަންނާނެ. އެހެންވީމާ ލޮބުވެތި އަޚުން، މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަރަށް ބައިވަރު ފުރުޞަތު ދެއްވައި އިންސާނާއަށް އޭނާ އެކަލާނގެ ޙަޟްރަތަށް ދިއުމަށްޓަކާ، ތައްޔާރުވުމަށްޓަކާ. އެގޮތުން މާތް ﷲ ދެއްވާ އެންމެ ތަނަވަސް، އެންމެ ތަނަވަސް، އެންމެ ފުޅާ، އެންމެ ބޮޑު ފުރުޞަތު މި ބަރަކާތްތެރި ރަމަޟާން މަސް. أتاكم شهر رمضان شهر مبارك. މާތް ނަބީ ޢަލައިހިއްޞަލާތު ވައްސަލާމް އެކަލޭގެފާނުގެ އަޞްޙާބުންނަށް ރަމަޟާން މަސް އައިސް ބައްދަލުވާން ވީމަ ހަނދާންކޮށްދެއްވަން. أتاكم شهر رمضان، ރޯދަމަސް އަތުވެއްޖެ. ޝަހުރު މުބާރަކޭ، ބަރަކާތްތެރި މަސް. ބަރަކާތްތެރި މައްސަރު އަތުވެއްޖެ. ދެން ކީއްކުރަންވީ؟ އަވަހަށް ތައްޔާރުވާށޭ. އަވަހަށް ތައްޔާރުވާށޭ. ސަލަފުއްޞާލިޙުންނަށް ވިސްނޭ ގޮތާ، މާތް މީހުނަށް ވިސްނޭ ގޮތާ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ނުވަތަ އެހެން ގިނަ މީހުނަށް ވިސްނޭ ގޮތާ ވަރަށް ތަފާތު. ކުރީ ޒަމާނެއްގަ، ތަޤްވާވެރި ޞާލިޙުންގެ ޒަމާނެއްގަ، ގޭގަ ގެންގުޅުނު ޚާދިމާއެއް، މަސައްކަތު މީހެއް އެގޭގަ ކައްކާދީ، ގޭގެ އަތްގާތް ކޮށްދީ ކަންތައް ކުރަން ގެންގުޅުނު އަންހެން ކުއްޖެއް. އެ ކުއްޖާ އެމީހުން ބޭނުން، އެހެން ބަޔަކު ބޭނުންވެގެން، އެ ކުއްޖާ ފޮނުވާލި އެހެން އާއިލާއަކަށް، އެހެން ގެޔަކަށް އެ ކުއްޖާ ބަދަލުވި. ބަދަލުވީމަ އެގޭގެ މީހުންގެ ކަންތައްތައް އޭނަ ފެނުނީ. އޭނަ މި ފެންނަނީ އާއިލާގެ މީހުންތައް އެއްވެގެން ކާބޯތަކެތި ތައްޔާރު ކުރާ މަންޒަރު. އޭނަ ސުވާލު ކުރަނީ، މި ކީއްވެގެން ހޭ ކަލޭމެން ތި ކޮން މުނާސަބަތެއް އައިސްގެންހޭ ތި ކާއެއްޗިހި ހަދާ ނުވަތަ ކާއެއްޗިއްސާ ބެހޭ މަސައްކަތްތައް ކޮށް އެކަމާ ތި އުޅެނީ؟ އޭނަ ޖަވާބުގަ ބުނެވުނީ ކަލޭކަށް ނޭނގޭ ހިޔޭ ރަމްޟާން މަސް، ރަމްޟާން މަސް އަންނަނީ. ރަމްޟާން މަސް އަންނާތީވެ އެއްކަލަ ގޭގެ މީހުން މި ތައްޔާރުވަނީ ރޯދަ މަހަށް ކެއުމާ ބުއިމުގެ އިންތިޒާމްތައް ކުރުމާ އެ މަސައްކަތު. އެ އަންހެން ކުއްޖާ ވަރަށް ބޮޑަށް ކަންބޮޑުވި. އެ ޚާދިމާ ވަރަށް ބޮޑަށް ހިތްހަމަ ނުޖެހިއްޖެ. އޭނަ މި ބުނަނީ ކަލޭމެންނަށް މި ރަމްޟާން މަސް އެކަނި ހިޔޭ ކަލޭމެން ރޯދަވެސް ހިފަނީ؟ ރަމްޟާން މަސް އަންނާތީވެ ކަލޭމެން ކާބޯތަކެތި ހިޔޭ ތައްޔާރުވެސް ކުރަނީ؟ ސުބްޙާނަﷲ. ކޮންކަހަލަ ބައެއް ތީ؟ ތިމަންނަ މި އައީ އެހެން ގެޔަކުންނެއް އެގޭ މީހުން. ތިމަންނަ މި އާ އެބައި މީހުން، އެރަށުގެ މީހުން، އެއަވަށުގެ މީހުން. އެމީހުންނަށް މުޅި އަހަރު ދުވަހު ވެސް އެމީހުން ރޯދަ ހިފައި. ރަމްޟާން މަސް އައިމަ އެމީހުން ތައްޔާރުވަނީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކުއްތަންވާން ހެޔޮ ޢަމަލު ކުރާށޭ. ތިމަންނަ ބޭނުމެއް ނެތޭ މިގޭގަ އުޅޭކަށެއް. ތިމަންނަ ކުރީ އުޅުނު ގެޔަށް ތިމަންނަ އަނބުރާ ފޮނުވަދޭށޭ. މީ ގޭގެ މަސައްކަތު މީހާގެ ޖަވާބު. ސުބްޙާނަﷲ. އޭނަ ދަސްވެފަ ހުރީ ރަމްޟާން މަސް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކުއްތަންވާ މައްސަރެއް ގޮތުގަ. ކެއުމާ، ބުއިމާ، ކުޅިވަރު، އެންޓަޓެއިންމަންޓް، މަޖާކުރުން، ސަކަރާތްޖެހުން، އެބައި ދޫކޮށްލާ ނުވަތަ އެއާ ދުރުހެލިވެ، ހެޔޮކަންތައްތަކާ ގާތްވެ، ހެޔޮކަންތައްތައް ގިނަ ކުރާ މައްސަރެއް ގޮތުގަ. ލޮބުވެތި އަޚުން، މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެކަމަށް އިޝާރާތް ކުރައްވާ މުސްލިމުންނަށް ހަނދާންކޮށްދެއްވި، ރޯދަމަސް އަންނަނީ ބަރަކާތްތެރި މައްސަރެކޭ. އެ މަހުގެ ބަރަކާތް ޙާޞިލު ކުރުމަށްޓަކައި ހެޔޮ ޢަމަލު ކުރަން ތައްޔާރުވާށޭ. تفتح فيه أبواب السماء، ބައެއް ރިވާޔަތްތަކުން أبواب الجنة، އުޑުގެ ދޮރުކޮޅުތައް ހުޅުވޭ، ޖަންނަތުގެ ދޮރުކޮޅުތައް ހުޅުވޭ. އެހެންވީމަ ހެޔޮ ޢަމަލު ގިނަ ކުރާށޭ. وتغلق فيه أبواب الجحيم، ނަރަކައިގެ ދޮރުކޮޅުތައް ބަންދު ކުރެވޭ. އެހެންވީމަ ﷲ ގެ ރަޙްމަތް ވެއްސެވޭ މޫސުމެއް މިއީ. އިލާހުގެ ރަޙްމަތް ޢާއްމުވާ މޫސުމެއް. އެހެންވީމަ ނަރަކައިން ސަލާމަތްވުމަށްޓަކައި މަސައްކަތް ކުރާށޭ. وتغل فيه مردة الشياطين، މާރިދު ޝައިޠާނުންތައް ކަސްތޮޅު އެޅުވޭ. އެތަކެތި އެހެން މޫސުންތަކުގަ މުއުމިނުން މަގުފުރައްދަން، އެބައިމީހުން ޣާފިލް ކުރުވަން، އެބައިމީހުންނަށް ދުނިޔެ ޒީނަތްތެރި ކުރަން އައިސް އުޅޭ ގޮތަކަށް މި މޫސުމެއްގަ ނާދެވޭ. އެހެންވީމަ އަވަހަށް މި ފުރުޞަތުގެ ބޭނުން ހިފާށޭ. ރަސޫލުﷲ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ރަމަޟާން މަހުގެ ރޯދަޔަށް އިހްތިމާމް ކުރެއްވި، އަހައްމިއްޔަތުކަން ދެއްވި. އެބައިމީހުން ރޯދަ ހިފުން، ރޭގަނޑުގެ ރޭ އަޅުކަން ކުރުމަށް އަހައްމިއްޔަތުކަން ދެއްވި. އެކަމަށް ތައްޔާރުވާށޭ. ޙަދީޘް ކުރެއްވި، من قام رمضان، من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ރޯދަމަހުގެ ދުވާލު ރޯދައަށް ހުންނަ މީހާ، من صام رمضان، ރަމަޟާން މަހުގެ ރޯދަ ހިފައިފި މީހާ، އީމާންކަމާއި، ތެދުވެރިކަމާއި، އިޚްލާޞްތެރިކަމާއެކު، ﷲ ގެ ޙަޟްރަތުން ޘަވާބަށް އެދިގެން ރޯދަ ހިފައިފި މީހެއްގެ އިސްވެދިޔަ ހުރިހާ ފާފައެއް ފުއްސަވައި، މީހާ ކޮށްފައިވާ ބޮޑެތި އަނިޔާ، ބޮޑެތި ފާފަ ފިޔަވާ ހުރިހާ އެއްޗެއް މާތް ﷲ ޢަފޫ ކުރައްވާނެ، މާފު ކުރައްވާނެ، ރަމަޟާން މަހުގެ ރޯދައިގެ ސަބަބުން. އެހެންވީމަ ކޮންމެ ރޯދައަކަށް އަޅުގަނޑުމެން އަހައްމިއްޔަތުކަން ދޭން ޖެހޭ ދެއްތޯ؟ މި ރޯދަމަސް އައީ، ދެން ރޯދަމަސް ފެށޭ، ފުރަތަމަ ރޯދަ، ދެވަނަ ރޯދަ، ތިންވަނަ ރޯދަ، މި ވަރަށް ބޮޑު ރޯދައެއް ގޮތަށް އަންނަނީ. އެ ވަރުބަލިވާލެއް ބޮޑީ އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ. ދެން އެރޭތަކުގަ ޤިޔާމުވެސް ވަރަށް ފޯރިގަދަ. އެކަމަކު މިހާރު އެއް ހަފްތާވީ، މިހާރު މި ކުރީ ސަފަށް އަރާކަށް ވާދަވެރިކަމެއް ނޯވޭ. ޤަމަތް ދޭ ފަހުން އައިސް ލައްވާލަ ގިނަ މިސްކިތްތަކުގަ ނުވަތަ ގިނަ ރަށްރަށުގަ. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފުރަތަމަ ކޮޅުގަ ކުރީ ސަފު ލައްވާލަނީ ބަންގިގޮވުމުގެ ކުރިން އައިމަ. މިހާރު ބަންގިގޮވުމުގެ ކުރިން ދަނީ ހަމަ މުދިމު އެކަނި. ދެން މިސްކިތުގަ އުޅޭ މަސައްކަތު ދެ މީހަކު. ރަމަޟާން މަހުގެ ފުރަތަމަ ދުވަހާ ދެވަނަ ދުވަހާ މި މެދުތެރެއާ ކޮބައިތޯ ތަފާތު؟ ސުބްޙާނަﷲ. ލޮބުވެތި އަޚުން، އަޅުގަނޑުމެން ނުވާނެ އެހާ އަވަހަށް ހަނދާން ނައްތާލާކަށް، އެހާ އަވަހަށް ފޫހިވާކަށް. ރަނގަޅު، ކޮންމެ ދުވަހަކު، ކޮންމެ ނަމާދަކަށް ބަންގި ގޮވުމުގެ ކުރިން މިސްކިތަށް ނާދެވިދާނެ، އެންމެންނަކަށް ނާދެވޭނެ، މަސައްކަތްތަކާ ޒެހެން ޒިންމާތަކާ ވަޒީފާތައް އެބައޮވޭ. އެހެން ނަމަވެސް، ރަމަޟާނުގެ ކުރީކޮޅު ފަރުވާތެރިވެފައި، ރަމަޟާނުގެ މެދުތެރަށް ފަރުވާ ކުޑަކޮށްލުމުގެ މާނަޔަކީ ކޮބައިތޯ؟ އެއީ ވަރަށް ވިޔާނުދާ ގޮތެއް. އެއީ ވަރަށް ނުބައި ކަމެއް. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންގެ އީމާންކަމާ ގުޅޭ ގޮތެއް ނޫން. އެއީ މުއުމިނުންނަށް އެކަށީގެންވާ ކަމެއް ނޫން. އެހެނީ، މާތް ﷲ ދެއްވި މި ފުރުޞަތު މީ ވަރަށް ކުޑަކުޑަ ފުރުޞަތެއް. އެންމެ 29 ނުވަތަ 30 ދުވަސް. އެއަށްފަހުގަ ރަމަޟާން މަސް އަޅުގަނޑުމެންނާ ވަކިވާނެ. ދެން މި ފުރުޞަތު ދުނިޔޭގަ ހެޔޮހާލުގަ ތިބި ބަޔަކަށް އަންނާނީ އަނެއްކާވެސް 11 މަސް ދުވަސް ފަހުން. 11 މަސް ދުވަސް ފަހުން. އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރެއިން ދެން އަންނަން އޮތް ރޯދަ މަހަށް ދުނިޔޭގަ ހުންނާނީ ކާކު ކަމެއް މާތް ﷲ ދެނެވޮޑިގެން ވަނީ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރޭގަ އެ އަހަރަކަށް ނިޔާ ކަނޑައަޅުއްވަން ޖެހޭ ހުރިހާ ކަމެއް ނިޔާ ކަނޑައަޅުއްވާ، ދުނިޔެވީ އުޑަށް ބާވައިލައްވާ، މަލާއިކަތް ބޭކަލުންނަށް އިޢުލާނު ކުރައްވާ. މަރުވާން ތިބި ހުރިހާ އެންމެންގެ ލިސްޓު އިޢުލާނު ކުރެވޭ. އަޖަލު އެ އަހަރެއްގަ ޖެހެން އޮންނަ އެންމެންގެ ލިސްޓު އިޢުލާނު ކުރެވޭ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ރަމަޟާން މަހުގެ ފުރަތަމަ ދިހައިގަ ނޫނީ އެއް ހަފްތާ ވަންދެން އަޅުކަން ކޮށްލާފަ ދެން މެދުތެރޭގަ އަނެއްކާ އެއްކޮށް ދޫދީފަ، އެއްކޮށް ދޫކޮށްލާފަ އަނެއްކާ ފަހު ދިހައެއް. މިހެން ނުވަތަ ވާނެ. ފަހު ދިހައަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ބޮޑު ތައްޔާރެއް ވާނެ. ފަހު ދިހައިގަ އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ވާންކޮށް ހިފާލާނެ އިންޝާﷲ. ފަހު ދިހައިގަ އެންމެ ރެއެއް އެންމެ ދުވަހެއްވެސް ދޫ ނުކުރާނެ. ނޫނީ ދަށްކޮށް ދުއްވާލައިގެން ނުވާނެ. އެހެން ނަމަވެސް ރަމަޟާން މަސް އެއްކޮށްވެސް އަޅުގަނޑުމެން އެއްވާމެއްގަ ހިފެހެއްޓޭތޯ މަސައްކަތް ކުރަންޖެހޭ. އެއީ ވަރަށް ޚާއްޞަ ފުރުޞަތެއް. ލޮބުވެތި އަޚުން، އެހެންވެ މާތް ނަބީ ޢަލައިހިއްޞަލާތު ވައްސަލާމްގެ މަގުގަ ތިއްބެވި ބޭފުޅުން، ސަލަފުއްޞާލިޙުންގެ ބޭކަލުން ރޯދަ ހިއްޕެވީ ވަރަށް ރޯދަ ވަރަށް ކަމޭހިތައިން. އަބޫ ހުރައިރާ ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުއާއި އެކަލޭގެފާނުގެ އަޞްޙާބުންނާ މެދުގަ ވާރިދުވެފަ އޮތް، އަދި އެހެން ސަލަފުންނާ ބެހޭ ގޮތުން، ސަލަފުއް ޞާލިޙުންގެ ބޭފުޅުން، އެ ބޭފުޅުން ރޯދައަށް ތިއްބަވަންޏާ ގިނަ ވަގުތު ހޭދަކުރައްވަނީ މިސްކިތުގަ. ގިނަ ވަގުތު ހޭދަކުރައްވަނީ މިސްކިތުގަ. ފިހާރައިގަ އިންނަ މީހަކު ނުވަތަ އޮފީހެއްގަ އުޅެންޖެހޭ މީހަކު ނުވަތަ ބޭރުގަ، މިސްކިތުން ބޭރުގަ އޭނަގެ ޒިންމާއެއް އޮތް މީހަކު މިސްކިތުން ބޭރަށް ދާން ޖެހޭނެ. އެއަކު މައްސަލައެއް ނެތް. އެކަމަކު އެ މަސައްކަތް ނެތިސް، އެ ޒިންމާ ނެތް މީހުން ބަލަންޖެހޭ ވީހާވެސް ގިނަ ވަގުތު މިސްކިތުގަ ހޭދަކުރެވޭ. އަޅުގަނޑުމެންނަށް އާދަވެފަ އޮންނަނީ ބަންގި ގޮވީމައި މިސްކިތަށް ދާން. އަދި މިހާރު ގިނަ ޒުވާނުންނަށް އާދަވެފަ އޮންނަނީ ގަމެއް ދޭ އަޑުވެސް އިވޭނެ. އެހެންވީމަ ގަމެއް ދިނީމައި ދާން. ދެން ބަންގިއާ ގަމަތާ ދޭތެރޭ ކުރާނެ ކަމެއް ނޯވޭ. އެކަމަށް އެނގިވަޑައިގަންނަވާތޯ އެއީ ދުޢާ އިޖާބަ ކުރައްވާ ވަގުތު. އެއީ ދުޢާ އިޖާބަ ކުރައްވާ ވަގުތު. އެހެންވީމަ ވަގުތު އޮތިއްޔާ ބަންގި ގޮވަމާ މިސްކިތަށް އައީމަ ކިހާ ބޮޑު ފުރުޞަތެއް އެ ލިބެނީ. ރަވާތިބު ސުންނަތްކޮށްލާ، ނުވަތަ ނަމާދުގެ އިސް ސުންނަތްކޮށްފަ، ދެން ދުޢާކޮށްލާ، ގަމެއް ދިނުމާ ދޭތެރޭގަ ދުޢާކުރާ. އެއީ ދުޢާ އިޖާބަ ކުރުން ގާތްވެގެންވާ ވަގުތުތަކުގެ ތެރެއިން ވަގުތެއް. ދުޢާ އިޖާބަ ކުރައްވާ ޚާއްޞަ ގަޑިތަކުން ގަޑި. އެކަމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ޢަމަލު ކުރަނީ ބަންގި ގޮވާފަ އޯކޭ. ގަމެއް ދޭންދެން އަދި މަޑުކުރަން. ގަމެއް ދިނީމަ ދެން އަދިވެސް ތިބޭ، އަދި ރަކުއެއް، ފަހު ރަކުއެއް ލައްވާލާނެ ކަމަށް ތިބޭ ބަޔަކުވެސް. އެހާ ފަރުވާ ކުޑަކުރާކަށް ނުވާނެ ދެން. އާންމު ދިރިއުޅުމުގަވެސް ބޭރުގަ ކަމެއް ނެތިއްޔާ މިސްކިތަށް އަންނަން. މިސްކިތަކީ މި ބިމުގަވާ އެންމެ ބަރަކާތްތެރި އެންމެ ހެޔޮ ތަން. خير بلاد الله المساجد. މާތް ނަބީ ޢަލައިހިއްޞަލާތު ވައްސަލާމް ޙަދީޘް ކުރާނެ ބިމުގަވާ އެންމެ މާތް ތަނަކީ މިސްކިތެއް. އެހެންވީމަ މިސްކިތުގަ ގިނަ ވަގުތު ހޭދަކުރުން. އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ރަމަޟާން މަސް އައީމަވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރެއިން ބައެއް ޒުވާނުން ނުވަތަ ބައެއް މީހުން ހަމަ ކަމަކާ ނުލާ، މާބޮޑު ޟަރޫރަތަކާ ނުލާ މަޑުކޮށްލަނީ ފިނިއަށީގަ، ޖޯލިފަތީގަ. އެހެން މަޑުކޮށްލާ މަޑުކޮށްލުމުގަ ރޯދަ ގެއްލުންވާ ކިތައް ކަންތައް މެދުވެރިވާނެ. މީހަކު އައިސް ކޮންމެސް މައްސަލައެއްގަ ވާހަކަ ދައްކަން ފަށާފާނެ. ރޯދަމަތިން ހަނދާން ނެތިދާނެ. ސިޔާސީ މައްސަލައަކަށް ވަނީ، ތިބާގެ މި ރޫޙާނީ ލޯބިވެރިޔަކާ ބެހުނީ. މިދެންނެވީ މި ދުނިޔެވީ ކަންތައްތަކުގަ އަޅުގަނޑުމެން އެބަޔަކަށް ޤުރުބާނީ ވާ މީހުންނާ ބެހޭ ގޮތުން. އެކަހަލަ ބޭކާރު ވާހަކައެއް ދެކެވުނު. ރޯދަމަތިން ހަނދާން ނެތުން. މީހަކު އައިސް ކޮންމެވެސް މީހެއްގެ ނުބައި ވާހަކައެއް ދެއްކީ، ޣީބައެއްގެ ތެރެއަށް ވަދެގަނެވުނީ. އެންމެ ކުޑަމިނުން އެ ޣީބަ އަޑުއެހީ، އެއަށް ރައްދު ނުދެވުނީ. ތިބާވެސް އޭގެ ޒިންމާ ނަގަން ޖެހުނީތާ. އެހެންވީމަ ބޭރުގަ ވަގުތު ހޭދަކުރުމުގެ ބަދަލުގަ މިސްކިތަށް ގިނަ ވަގުތު ދެވޭތޯ ބަލަންޖެހޭ. ސަލަފުއް ޞާލިޙުން އެބޭކަލުން މިސްކިތުގަ ގިނަ ވަގުތު ހޭދަކުރައްވާ. ވަކިން ޚާއްޞަކޮށް ރޯދައިގެ ޙާލަތުގަ. އެހެންވެ އަބޫ ހުރައިރާ ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުއަށް ދެންނެވުނީ ތިބޭކަލުން މި މިސްކިތުން ނުފައިބާ ކީއްވެހޭ އުޅެނީ؟ ރޯދައިގެ ޙާލަތު. ވިދާޅުވަނީ، نطهر صيامنا. ތިމަންމެންގެ ރޯދަ ޠާހިރުކޮށް ބާވަންވެގެން. އަހަރެމެންގެ ރޯދަ ޠާހިރުކޮށް ބާވަންވެގެން މިސްކިތުގަ މި ތިބެނީ. މިސްކިތުން ފޭބީމަ ރޯދަ ޠާހިރެއް ނުވާނެ. ސަބަބަކީ، މިސްކިތުން ފައިބައިގެން ދެން ދެވޭ ތަންތަނާ ދިމާވާ މީހުންނާ ބައްދަލުވާ ތަން، ދެވޭ ތަންތަނުގެ ސަބަބުން ތިމަންމެންނަށް ޣީބަ އަޑުއެހޭނެ. އަޑުއަހަން ނުވާ އެހެން އެއްޗިހި އަޑު އިވޭނެ. ނުވަތަ ބުނަން ނުވާ އެއްޗެއް ބުނެވިދާނެ. ދުލުން ކުރަން ނުވާ ކަމެއް ކުރެވިދާނެ. ލޮބުވެތި އަޚުން، މީ އިސްލާމް ދީނުގެ އެންމެ މާތް ދުވަސްވަރުގެ ވާހަކަ މި ދަންނަވަނީ. ސަލަފުއް ޞާލިޙުންގެ ޒަމާން. خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. މާތް ނަބީ ޢަލައިހިއްޞަލާތު ވައްސަލާމް އެންމެ މާތް ޒަމާން ކަމުގަ ވިދާޅުވެފަ އެކަލޭގެފާނުގެ ޒަމާން، އަޞްޙާބު ބޭކަލުންގެ ޒަމާން، ތާބިޢީ ބޭކަލުންގެ ޒަމާން، ތާބިޢު ތާބިޢީންގެ ޒަމާން. ޞަޙާބީންނާ ތާބިޢީ ބޭކަލުން ދުނިޔޭގަ އުޅުއްވިއިރުގެ ދުވަސްވަރުގެ ވާހަކަ މި ދަންނަވަނީ. އޭރުގަ އެބޭކަލުން ރޯދަ ރައްކާތެރިވުމަށްޓަކާ ބޭރަށް ދާން ޖެހިލުންވޭ. ދެން މިއަދު ކިހިނެއް ވާނެ؟ މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންގެ މީޑިއާގެ ޙާލަތަކީ، ގޭގަ ރޯދަވީއްލަން އިނދެފަ ޓީވީ ބަންގި ގޮވާތޯ ޓީވީ ހުޅުވާލިޔަސް ބަންގި ނިމިގެން އަންނަނީ އިޝްތިހާރެއް. ކަސްބީ ޢަމަލުތަކާ ޙަރަކާތް ފެންނަ ކަހަލަ، ނުވަތަ ޖިންސީ ޣަރީޒާ ކަކުވާލާ ކަހަލަ، އެކަހަލަ އިޝްތިހާރެއް އަންނަނީ ބަންގިއާ ގަމަތާ ދޭތެރޭގަ ވެސް. އެއީ ތަރައްގީ ވަނީތަ؟ ތަހުޒީބު ވަނީ؟ މީ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ދިރިއުޅޭ މުޖުތަމަޢުތަކުގެ ޙާލު ހުރި ގޮތް. މާތް ﷲ އެ މީޑިއާތައް ހިންގަވާ ފަރާތްތަކަށް ތެދުމަގު ދައްކަވާށި. އަޅުގަނޑުމެންނަށް މީގެ ކުރީގަ، މީގެ ތަންކޮޅެއް ކުރިން ޓީވީ ރޭޑިއޯ ހުޅުވާލީމަ އިރުއޮއްސޭ ގަޑީގަ ނޫނީ ނަމާދު ގަޑީގަ ބަންގި، ވަރަށް ރީތި ބަންގި، ބަންގީގަ ވަރަށް މި ހިތްހަމަޖެހޭ އުފާވެރި މަންޒަރު، މީހުން މަސައްކަތް ހުއްޓާފަ، މަސައްކަތް ބަހައްޓާފަ، ނަމާދަށް ދާތަން ފެނޭ. އެހެންވީމަ ކުޑަކުދިންނަށް ވެސް ރަނގަޅު މެސެޖެއް ލިބޭ. ނަމާދު ނިމިގެން ޤުރުއާނުގެ އަޑު އިވޭ. ނަމާދު ކުރާ، ނަމާދާ ނުވަތަ ބަންގިއާ ގަމަތާ ދޭތެރޭގަ ޙަދީޘް އާޔަތް އެއްޗިހީގެ ތަރުޖަމާ އިވޭ. ނުވަތަ ހެޔޮ ނަސޭހަތް ލިބޭ. މިހާރު މާ ކުރިއަށް އަރާފަ މީޑިއާ. އަޅުގަނޑަށް އަދި މި ރޯދަމަހު، މި ދެ ދުވަހެއްގަ ގޭގަ ރޯދަވީއްލަން މި އިނދެވުނީވެސް، އިއްޔެގަ އަޅުގަނޑު ރޯދަވީއްލަން ވެގެން މަޑުކޮށްލީ. ބަންގި ގޮވާ ނިމިގެން އަޑުފައްގަނޑެއް އައިސްގެން އަޅުގަނޑުގެ ފަހަތުގަ ޓީވީ އިނީމަ އަޅުގަނޑު މި ކޮން ކަމެއް ހެއްޔޭ ޓީވީގަ؟ ބުނީމަ އަޅުގަނޑަށް މި ޖަވާބުގަ ލިބުނީ އެއީ އިޝްތިހާރެކޭ. މި އިޝްތިހާރެއް ވެއްޖެ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބައެއްފަހަރު ހީވަނީ ވެސް އިޝްތިހާރެއް ވެއްޖެ ދެން މައްސަލައެއް ނެތްތާ ދޯ؟ އެއީކީ ހަގީގަތެއް ނޫނޭ. ސުބްޙާނަﷲ. ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން، އަޅުގަނޑުމެން ޖެހޭ ސަމާލުވާން. އަޅުގަނޑުމެންގެ އީމާންކަމާ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ޢަޤީދާއާ، އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ބަރަކާތްތެރި މޫސުމާ މައްސަރާ، އަޅުގަނޑުމެން މި އަދާކުރާ އަޅުކަމަށް ގެއްލުންވާ އެއްވެސް ކަމެއް އަޅުގަނޑުމެން ބަލައިގަނެގެން ނުވާނެ. ސަލަފުއް ޞާލިޙުން އެބޭކަލުން ރޯދަ ޠާހިރުކުރުމަށްޓަކާ މިސްކިތުގަ ވަގުތު ހޭދަކުރަމުން، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކޮންމެ ފަދަ މަންޒަރެއް ފެނުނަސް، ކޮންމެ ކަހަލަ އެއްޗެއް އަޑުއިވުނަސް، އަޅުގަނޑުމެންގެ ބައެއް މީހުންނަށް އެއީ ކަމަކަށް ނުވޭ. އެހެން ވެގެން ނުވާނެ. މުންކަރާތަށް އިންކާރު ކުރަންޖެހޭ. މުންކަރާތަށް ދުރުހެލިވާން މަސައްކަތް ކުރަންޖެހޭ. އަޅުގަނޑުމެން އެއްވެސް މީހަކީ މަލާއިކަތެއް ނޫން. އެކަން އެނގޭ. އެކަން ގަބޫލު ކުރަމު. އަޅުގަނޑުމެންނަކީ އިންސާނުން، ކުށްކުރެވޭނެ، ހަނދާން ނެތޭނެ، ފަރުވާ ކުޑަވާނެ. އެހެން ނަމަވެސް، އެ ހަނދާން ނެތުމާ ފަރުވާ ކުޑަވުމާ ގޯސް ހެދުމުގަ އަޅުގަނޑުމެން ނުވާނެ ދެއްތޯ ދޫކޮށްލައިގެން، އެއީ މައްސަލައެއް ނޫން ކަމަށް ހަދައިގެން. އަޅުގަނޑުމެން އިޞްލާޙު ކުރަން މަސައްކަތް ކުރަންޖެހޭނެ، ރަނގަޅު ކުރަން މަސައްކަތް ކުރަންޖެހޭނެ. ޢަބްދުﷲ ބިން މުބާރަކް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުގެ އަރިހުން ވާރިދުވެފައިވޭ އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވާ ކަމުގަ، ފަރުޟު ނަމާދަށް ފަހުގަ މިސްކިތުގަ ޒިކުރު ކުރަން އިނުން ތިމަންނަޔަށް މި ހެޔޮކަން ބޮޑުވެގެންވޭ، ﷲގެ މަގުގަ ހަނގުރާމަ ޖިހާދަށް ދިޔުމަށްވުރެވެސް. ލާ އިލާހަ އިއްލަﷲ. ކީއްވެ؟ ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ނަމާދަށް ފަހުގަ ނަމާދު ކުރި ތަނުގަ އިށީނދެލައިގެން އިނދެ ޒިކުރު ކުރަން އިންނަ މީހާޔަށް ލިބޭ ސަވާބާ ދަރުމަޔާ އިނުމުގެ މާތްކަމުގެ ވާހަކަ ޙަދީޘް ކުރައްވާފަވޭ. ނަމާދަށްފަހުގަ މިސްކިތުގަ އެތަނުގަ އިނދެ ޒިކުރު ކުރާ މީހާގެ މާތްކަމުގެ ވާހަކަ. އެ ސަވާބާ ދަރުމައިގެ ބޮޑުކަމުން ވިދާޅުވަނީ، އައްލާހުގެ މަގުގަ ޖިހާދު ކުރުމަށް ވުރެވެސް ތިމަން ކަލޭގެފާނަށް ސަވާބާ ދަރުމައިގެ ގޮތުން ބޮޑުކަން އިހުސާސް ކުރެވޭ، ގަބޫލު ކުރެވޭ، މިސްކިތުގަ ނަމާދަށްފަހުގަ މިސްކިތުގަ ޒިކުރު ކުރަން އިނުން. ކިހާ ބޮޑު ކަމެއް ވީމަތޯ؟ އަދި ކިޔެން ކައުތުމެ ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ބަޔާން ކުރައްވާފަވޭ، ފަތިސް ނަމާދަށްފަހު، ފަތިސް ނަމާދަށްފަހު ނަމާދު ކުރި ތަނުގަ ވަހި މިސްކިތުގައި މީހަކު މިސްކިތުން ތެދުވެގެން ނުގޮސް ނުފައިބާ، އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާ ހަނދުމަކުރަން، ޛިކުރު ކުރަން އިރު އަރަންދެން، އިރު އަރަންދެން އިނދެފަ، ދެރަކުވެ ނަމާދެއްކޮށްފި މީހަކަށް ފުރިހަމަ ޙައްޖަކާ ޢުމްރާއެއްގެ ސަވާބު ލިބޭކަން. ހުރިހާ މި ޙައްޖު އަގުބޮޑުވީމަ، ޢުމްރާ އަގުބޮޑުވީމަ އެ ވާހަކަ ދައްކަނީ ދޯ؟ ވަރަށް ގިނަ މީހުން އަހާ އަޅުގަނޑު ގާތުގަވެސް. ޝޭހު މިހާރު ޢުމްރާއަކަށް ދެވެނީ ކިހާ ރުފިޔާއަކަށް؟ މިހާރު ޢުމްރާއެއް، އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ރަމަޟާން މަހުގެ ޢުމްރާތަކުގެ އިޝްތިހާރުތައް ފެނުނީ 36,000، 38,000، 48,000 ރުފިޔާ ދެއްތޯ؟ އެއީ އަގު ބޮޑު. އެކަމަކު ކީއްކުރާ؟ ރަމަޟާން މަހުގަ ޢުމްރާއެއްގެ ސަވާބު، އެ ސަވާބާ މެދު ވިސްނާ މީހަކަށް 40,000 ރުފިޔާ ނުވާނެ އެއްޗަކަށް. ކީއްވެގެން؟ ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙަދީޘް ކުރައްވާ، "عمرة في رمضان" ރަމަޟާން މަހުގަ ޢުމްރާއަކީ "حجة معي". ތިމަން ރަސޫލާގެ އަރިހުގަ ޙައްޖެއް ކުރުން ފަދަ ސަވާބު އެމީހަކަށް އައްލާހު ދެއްވާނެ. ކޮން 35,000އެއް، 40,000އެއްގެ މައްސަލައެއް އަންނާނެ ދެއްތޯ؟ އެ ސަވާބު ހިތަށް އެރީމަ. އެހެން ނަމަވެސް ވަރަށް ގިނަ މީހުންނަށް ޢުމްރާއަކަށް ނުދެވޭނެ. އެހާ ބޮޑު. ވަރަށް ގިނަ ބަޔަކު ޙައްޖަށް ދަންޏާ ލައްކައެއްހާ ރުފިޔާ އެބަދޭ، ވަރަށް އަގުބޮޑު. ކީއްވާނީ ފަތިސް ނަމާދަށް އަޅުގަނޑުމެން ތައްޔާރު ވެގެން އިރުއަރަންދެން ނަމާދެއްކޮށްލަން؟ 1 ގަޑިއިރު ގާތްގަނޑަކަށް، އެހެން ނޫންތޯ؟ ގަޑިއިރެއް ނުވާނެ. 45 މިނެޓް، 50 މިނެޓެއްހާއިރު މިސްކިތުގަ ޒިކުރުކޮށްލަން، ޤުރުއާން ކިޔަވާލަން، ދުޢާކޮށްލަން އިނދެފަ އިރުއެރީމަ ދެރަކުވެ ނަމާދެއްކޮށްލައިގެން މިސްކިތުން ފައިބާން. އެ ލިބުނީ ފުރިހަމަ ޙައްޖަކާ ޢުމްރާއެއްގެ ސަވާބު. އަތުން ނުދޭ ބައި ރުފިޔާއެއް ވެސް. އެހެން ނޫންތޯ؟ އައްލާހު އަކްބަރު. އެކަމަކު، ދެރަވާންޖެހޭ ކަމަކީ، ހިތާމަޔަކީ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރެއިން ކިތައް މީހުން މަސައްކަތް ކުރަނީ، ކޮންމެ ދުވަހަކު ފަތިސް ނަމާދަށް ފަހުގަ އެ ސަވާބު ހޯދަން. އެއްވެސް މީހަކަށް ކޮންމެ ދުވަހަކު ނީދެވޭ، އެއްވެސް މީހަކަށް ކޮންމެ ދުވަހަކު އެ ސަވާބު ހޯދާކަށް ނޫޅެވޭނެ ދެއްތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެން އެހެން މަސްއޫލިއްޔަތުތައް ވެސް އެބަހުރި، އެހެން ވަޒީފާ ވެސް އެބަހުރި، އެހެން ޒިންމާތައް ވެސް އެބަހުރި. އޯކޭ، ކޮންމެ ދުވަހަކު ނާ ސަހީ. ދެ ދުވަހުން އެއް ދުވަހު، ހަފްތާއަކު ތިން ދުވަހު، ހަފްތާއަކު އެއް ދުވަހު ކީއްވާނެ އަޅުގަނޑުމެން މަސައްކަތް ކުރިއްޔާ؟ މުޅި އަހަރު ދުވަހުގަ އެއްގޮތެއް ނުވާނެ. އެކަމަކު ރަމަޟާން މަހުގަ ހިނގާ މަސައްކަތް ކުރަމާ ކޮންމެ ދުވަހަކު ފަތިސް ނަމާދު ކޮށްލައިގެން، ކޮންމެ ރެއަކު ފަތިސް ނަމާދު ކޮށްލައިގެން މިސްކިތުގަ މަޑުކޮށްލެވޭތޯ. ފަހަރެއްގަ އަޅުގަނޑުމެން އަދި މަސައްކަތް ކުރިޔަސް އެ ތައުފީޤު ﷲ ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާ އެންމެނަކަށް އެއްވަރަކަށް ނުދެއްވާނެ. ބައެއް މީހުންގެ ޝެޑިއުލް ހުންނަ ގޮތުން އޭނާ ހަމަ ފަތިސް ނަމާދު ނިމޭ ގޮތަށް ދާން ޖެހިދާނެ. ދެން އޭނަ ނާދެވިދާނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން މަސައްކަތް ކުރަމާ ހިނގާ އެ ފުރުސަތު ގެއްލުވާނުލާ ލިބޭތޯ، ވީ އެންމެ ގިނަ އަދަދަކަށް ފަތިސް ނަމާދަށްފަހުގަ މިސްކިތުގަ ޒިކުރު ކޮށްލަން އިނދެވޭތޯ. އޭރުން އިންޝާﷲ އެ ލިބުނީ ފްރީ އުމްރާ. އަދި އުމްރާގެ ތަކްލީފްތައް ވެސް ފްރީ. މިސްކިތުގަ ހަމައެކަނި ކެތްކޮށްލަން ޖެހެނީ އަޅުގަނޑު. ކިހާ ބޮޑު ސަވާބެއް ލޮބުވެތި އަޚުން. މިގޮތަށް ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން، އަޅުގަނޑުމެންގެ ޢުމުރު، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބިފައިވާ މި ޞިއްޙަތާ ޢާފިޔަތު، އޭގެ ބޭނުން ވަރަށް ފުރިހަމަ ގޮތުގައި ހިފޭތޯ މަސައްކަތް ކުރަންވީ. އެއްކޮށް ޣާފިލު ނުވެ، އެއްކޮށް ހަނދާން ނައްތާ ނުލާ، އެއްކޮށް މި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެކަލާނގެ ދީނާ، އެކަލާނގެ މިސްކިތާ ދުރަށް ނުގޮސް، އެއްކޮށް ޤުރުއާން ވެސް ދޫކޮށް ނުލާ. ރަމަޟާން މަހުގަ މާތް ﷲ ޤުރުއާން ބާވާލެއްވި. އަޅުގަނޑުމެންގެ އަތުގައި އޮތް މުޢުޖިޒާތެއް. އެކަމަކު އެ ފޮތް އަޅުގަނޑުމެންގެ ގިނަ މީހުން ރަމަޟާން މަސް ނޫނީކަ ނުކިޔަވާ. ވަރަށް ގިނަ މީހުން ރަމަޟާން މަސް ނޫނީ ޤުރުއާނެއް ނުކިޔަވާ. ސުބްޙާނަﷲ. ކޮންމެސް ވަރަކަށް ކިޔޭތޯ މަސައްކަތް ކުރަން ޖެހޭނެ ދެއްތޯ. ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް، ކޮންމެވެސް މިންވަރެއް. ފޮތެއް ނުކިޔެވިދާނެ. އެއްގަނޑު ކިޔެވިދާނެ ދެއްތޯ. މިސާލަކަށް މެންދުރު ނަމާދު ފަހުން ކިޔަވާލާނެ ބައި ޞަފު، ޢަޞުރު ފަހުން ބައި ޞަފު، އެވީތާ އެއް ޞަފު. މަޣުރިބް ފަހުން ބައި ޞަފު، އިޝާ ފަހުން ބައި ޞަފު، ހާވީން އެވީން އެއްގަނޑު. އެއްގަނޑު ނުކިޔެވުނަސް، ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް ޞަފްޙާއެއް ނަމަވެސް ކިޔަވާލެވޭތޯ ބަލަން މަސައްކަތް ކުރަން އެބަޖެހޭ. އެއީކީ ނޫން އޭގެ ހައްގަކީ. ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ މާތްކަމާ، މަތިވެރިކަމާ، އޭގެ އެ ފޮތުގެ ބަރަކާތަށް ބަލާފަ އަޅުގަނޑުމެން އެކަށީގެންވޭ އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެ ދުވަހަކު ބައިވަރު ޤުރުއާން ކިޔަވަން. ކޮންމެ ދުވަހަކު، ކޮންމެ މަހަކު ހަތިމެއް ކުރަން. ކޮންމެ މަހަކު ނުވިއްޔާ ރަމަޟާން މަހުން ބޭރުގަވެސް ހަތިމު ކުރެވޭތޯ މަސައްކަތް ކުރުން. ރަމަޟާން މަހުގަވެސް އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ފެނޭ ޤުރުއާން ކިޔަވާލާ ވަގުތު ނުލިބޭ މީހުން. އެއީ ވަރަށް ދެރަކަމެއް ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން، އެއީ ތިބާގެ ނަފްސުން ގެއްލުވާލެވޭ ދުވަސްތަކެއް. ޅަދަރިން ތިބޭނެ. ޅަދަރިން މާ ވެދާނެ. އެއީ އެންމެންވެސް އުޅޭ ގޮތް. އެ ތަކްލީފު ޖެހުނީމަ އިތުރު ސަވާބު ލިބޭނެ. އެކަމަކު ޤުރުއާން ކިޔުން ދޫކޮށް ނުލާށޭ. ބަދިގޭގަ މަސައްކަތް އެބަހުރި. ރޯދަ ވީއްލަން ކައްކަން ޖެހޭނެ، ކާއެއްޗިހި ހަދަން ޖެހޭނެ. އެކަމަކު ތިބާގެ ޖުޒޫ ފުރިހަމަ ނުކޮށް، ތިބާ ތިލާވަތު ކުރަންޖެހޭ ޤުރުއާނުގެ ބައި ދޫކޮށްލާފަ ގޮސް ކޮންމެ ދުވަހަކު ބަދިގޭގަ އުޅެގެން ނުވާނެ. ބަދިގެ އެއްވެސް ދުވަހަކު ދުލެއް ނުކުރެވޭ، އެކަމު ޤުރުއާން ބައެއް ދުވަސް ދޫކޮށްލެވޭ. އެހެންވެގެން ނުވާނެ ދެއްތޯ. އޭރުން އަސްލު މުހިއްމު ކަންތައް ދޫކޮށްލާފަ އެނޫން ކަންތަކަށް އަހައްމިޔަތުކަން ދެވުނީ. ކިޔަވާ. ކިޔަވާފަ ބަދިގޭގެ މަސައްކަތް ކުރާނެ. ކޮންމެ ދުވަހަކު އެހާ ފުރިހަމަ، ކޮންމެ ދުވަހަކު އެހާ ބައިވަރު ކާއެއްޗިހި ނުހެދުނަކަސް މައްސަލައެއް ނޫނޭ. ދަރިންނަށް ވެސް ފިރިމީހާ ވެސް ވިސްނާނެ. ރަމަޟާން މަސް މީ ކެއުމުގެ މޫސުމެއް ނޫން. މީ އަޅުކަމުގެ މޫސުމް. މި މޫސުމުގަ ކާން ޖެހޭނީ ވަރަށް ސިއްހީ ގޮތަށް ސިއްހަތަށް ބަލައިގެން ހެލްދީ އެއްޗިހި. މި މޫސުމުގަ ކާން ޖެހޭނީ ވަރަށް މަދުން. އެހެނީ، ހާރު ވަރަށް ގިނައިން ކައިފި މީހަކަށް ފަތިސް ނަމާދެއް ނުކުރެވޭނެ، އެހާ އަރާމުގަ އެހާ ޚުޝޫޢު ޚުޟޫޢާ އެއްކޮށް. ފަތިސް ފަހުން ޔަގީނުން ވެސް އިރުއަރަންދެން ނީނދެވޭނެ އޭނަ އެކަ ޒިކުރު ކުރާކަށް. އޭނަ ފައިބަން މަޖުބޫރުވާނެ އެހާ ގިނައިން ކޭމަ. އަދި ކިޔަން އިލްމުވެރިން ވިދާޅުވަނީ، ބަނޑުފުރާ ގިނައިން ކޭމަ ޝައިޠާނާއަށް ފުރުޞަތު ލިބޭ އޭނާގެ މައްޗަށް ބާރު ފޯރުވާ، އޭނާ ހެޔޮ ޢަމަލު ކުރުމުން ޣާފިލުވާނެ. ރޯދަ ވީއްލާއިރުގަ ތިން ކަދުރު ނުވަތަ ފަސް ކަދުރު ނުވަތަ ހަތް ކަދުރުން ރޯދަ ވީއްލައިގެން، ފެންފޮދެއް ބޯލައިގެން ނުވަތަ ތިބޭފުޅުންގެ ސުމޫތީއާ ޖޫސް ބޮއެގެން، އެވެސް މީހާ ހަށިގަނޑަށް ބަލައިގެން ކުޑަކޮށް، ލުއިކޮށް، ބޮއެގެން، ކައިގެން، ރޯދަ ވީއްލައިގެން، ބަނޑުފުރާ ނުލާ، މަޣުރިބު ނަމާދު ކޮށްގެން، އިޝާ ފަހުން ވެސް ބަނޑަށް އުނދަގޫވާވަރަށް ނުކައި ތަރާވީޙް ނަމާދުގަ ހުރެވޭ. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ކިހާ ބޮޑު ފުރުޞަތެއް ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން. ރަމަޟާން މަހުގެ ކޮންމެ ރެޔަކު، ރަމަޟާން މަހުގެ ކޮންމެ ރެޔަކު ޤިޔާމު ކޮށްފި މީހާ ސަވާބާ ދަރުމައިގެ ނިޔަ ތެދުވެރިކަމާ އީމާންކަމާ އެކުގަ ރަމަޟާން މަހުގެ ކޮންމެ ރެޔަކު ޤިޔާމު ކޮށްފި މީހަކަށް އެމީހެއްގެ ހުރިހާ ފާފައިން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ފުއްސަވާ. ކިތައް ދަރަޖައެއް؟ މިހާރު އަޅާގެ ފާފަ ފޮހެވޭ ދެ ސަބަބު މަތިމަތިން އަތުވެއްޖެ ދޯ؟ އެއީ އޭނަގެ ދަރަޖަ އެތައް ގުނައަކަށް މައްޗަށް ދާނެ ކަމެއް. މި ދެ ސަބަބު އެއްވެއްޖިއްޔާ. ރަމަޟާން މަހުގެ ރޯދަ ވެސް ހިފާފި. އީމާންކަމާއެކުގަ، އިޙްތިސާބާއެކުގަ، އަދި ހުރިހާ ރެޔަކު އަޅުކަން ވެސް ކޮށްފި. އެކަމަކު، އަޅުގަނޑުމެންގެ ބައެއް މީހުންނަށް ރަމަޟާން މަހުގަ ވެސް ޤިޔާމުއްލައިލް ނުކުރެވޭ. ވަރަށް ދެރަ ކަމެއް ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން. ކޮން ކަމަކާ ހުރެ؟ އެހާ އަވަދި ނެތި އުޅެންޖެހޭ މީހުން އަޅުގަނޑަކަށް ނޫނިއްޔާ އަޅުގަނޑުމެން ގަބޫލު ކުރިޔަސް، އަޅުކަން ކުރުމަށްޓަކާ މި ދުނިޔޭގަ ލައްވާފަ ހުރި މީހަކު ރޭ އަޅުކަމުގެ އެއްވެސް ވަރެއް ނުކުރެވޭ، ރަމަޟާން މަސް އެކަނި ވެސް ނުކުރެވޭ ވަރުގެ މީހަކު، އެހާ ބިޒީ މީހަކު ހުރެއްޖިއްޔާ، އެ ދެން ވަރަށް ނާދިރު ޙާލަތަކަށް ވާނެ. ތިބެދާނެ ހުރެދާނެ ވަރަށް ނާދިރު ޙާލަތަކަށް ވާނެ. ޢާއްމުކޮށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ޒުވާނުން، ބޮޑެތި މީހުން، އަޅުގަނޑުމެންގެ ޅަ ކުދިން އެކުދިންނަށް ރަމަޟާން މަހުގަ ތަރާވީޙް ނަމާދު ކޮށްލެވޭހާ ފުރުޞަތު ލިބޭނެ. އެވަގުތުގަ ބިޒީވާ މީހަކަށް ވެއްޖިއްޔާ ފަތިސް ނަމާދު ކުރިން އަށް ރަކުޢަތް، ހަ ރަކުޢަތް ނުވަތަ ހަތަރު ރަކުޢަތް، ވިތުރީގެ ތިން ރަކުޢަތް ނުވަތަ ފަސް ރަކުޢަތް ކޮށްލާ ފުރުޞަތު ލިބޭނެ. ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން ފުރުޞަތު ގެއްލުވާނުދާށޭ. ތިބާގެ ދަރިން ތިބީމަ، ތިބާގެ މައިންބަފައިން ތިބީމަ، ތިބާގެ ބަލަހައްޓަންޖެހޭ މީހުން ތިބީމަ، އެމީހުންނަށް ކާންދޭންޖެހޭތީ، ބޯންދޭންޖެހޭތީވެ ރޭ އަޅުކަން އެއްގޮތަކަށް ނުކުރެވެނީ. އެއީ އެކަށީގެންވާ ކަމެއްތޯ؟ އަމިއްލަ ނަފްސަށް ސުވާލު ކުރަންޖެ. 11 ރަކުއްތާ ނުކުރެވޭނީ؟ ދެރަކުއެއް ކުރެވޭނެނު. އިޝާ ނަމާދު ފަހުން ނިދުމުގެ ކުރިން ދެރަކުއެއް ނުކުރެވޭނެތަ؟ ދެރަކު ނުކުރޭ ވަރު މީހަކު ހުންނާނެ ބިޒީ ކަމުން. އެހެން ވެއްޖެޔާ އަޅުގަނޑު ބުނަންޖެހޭނީ لا حول ولا قوة إلا بالله. ވިތުރީގެ އެއްރަކުއެއް ނުކުރެވޭހާ ބިޒީ މީހަކު އުޅޭނެ. ގަސްތުގަ އެމީހެއްގެ ދިރިއުޅުން އެވަރަށް ބިޒީ މީހަކު ކޮށްފީމު ކުރާނެ ކަމެއް ނެތް. އެމީހަކަށް މާތް ﷲ ހިދާޔަތް ދައްކަވާށި. ބަލިހާލުގަ އުޅޭ މީހަކު ނުވަތަ މާތް ﷲ ދުނިޔޭގަ ބޮޑެތި އިމްތިޙާނު ޖައްސަވާފަ ތިބި މީހަކު. ހަނގުރާމައިގެ ޙާލަތުގަ، نعوذ بالله، ބިރުވެރިކަމުގެ ޙާލަތުގަ، ފަޤީރުކަމުގެ ޙާލަތުގަ، ދަތި އުނދަގުލުގަ އުޅޭ މީހުން. އެހެން ނަމަވެސް، އެ މީހުން އަދި އަޅުގަނޑުމެން މިނިވަންކޮށް ތިބޭ މީހުންނަށްވުރެ، އުފާ ފާގަތިކަމުގަ އުޅޭ މީހުންނަށްވުރެ، އެމީހުންގެ އަޅުކަމާ ގިނަ. އެހެންވީމާ ތަނަވަސްކަމާ، މުއްސަނދިކަމަކީ އެއްވެސް ހާލެއްގަ މީހަކު އަޅުކަމާ ގާތްކުރާ ސަބަބެއްކަން އަޅުގަނޑުމެން އެނގޭކަށެއް ނެތް ލޮބުވެތި. މީހާ ބޮޑަށް ބިޒީވާ ކަމެއް އެއީ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ބައެއް މީހުން ބުނޭ މިސްކިތުގަ ނީނދެވެނީ މިސްކިތް ހޫނުވީމަ. އަޅުގަނޑު ހިތަން އެރި މި މިސްކިތަށް ބަލެފަ. އަވަސްކޮށްލާ ރަށަށް ދެވޭތޯ ބަލަން. ރަށު މިސްކިތުގަ އޭސީ ކޮށްފަ އޮތީމަ ވަރަށް އަރާމު، ވަރަށް ގިނައިރު އިނދެވޭ. އެކަމަކު އެއްވެސް ކަމެއް ނެތި، އެއްވެސް ކަމެއް ނެތް މީހުން ވެސް ބަނގި ނުގޮވަނިހެން ނާދެ ފިނިކޮށްލާކަށް މިސްކިތަށް. ވަރަށް ގިނަ ޒުވާނު، ވަރަށް ގިނަ ބޮޑެތި މީހުން އަސުރު ނަމާދު ނިންމާގެން ވެސް ފައިބައިގެން ދަނީ، މެންދުރު ނަމާދު ނިންމާގެން ވެސް ފައިބައިގެން ދަނީ ހޮޅުއައްޓަށް ނޫނީ އަތިރިމައްޗަށް ފިނިކޮށް. ކީއްތޯ އެވަނީ؟ އެއްކަލަ ސަވާބާ ދަރުމަ ދޫކޮށްލާފަ ދެވެނީ. އެހެންވީމަ ލޮބުވެތި އަޚުން، މި ދިރިއުޅުމުގެ ކަންކަން އަޅުގަނޑުމެން އެހާ ގިނަ ބަހަނާއަކަށް ދައްކާނެ ކަމެއް ނެތް. އަމިއްލަ ނަފްސަށް ޖޯކު ޖެހެނީ. އަމިއްލަ ނަފްސަށް މަލާމާތެއް ކުރެވެނީ. ކޮންމެސް ވަރެއްގެ އުޒުރުތަކެއް ހުންނާނެ އިންސާނަށް. އެހެން ނަމަވެސް، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެއްވާ މިވާ ރަނުގެ ފުރުޞަތު، ބަރަކާތްތެރި ރަމަޟާން މަސް، މި ރަމަޟާން މަސް ގެއްލުވާލާކަށެއް އަޅުގަނޑުމެން އަތުގަ ނޯންނާނެ ބަހަނާ. މި ރަމަޟާން މަހުގެ ސަވާބާ ދަރުމަ ފުރިހަމަ ގޮތުގަ ހޯދުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން މި ސަބަބު އުފައްދަންވީ. އެކަމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން ތައްޔާރުވާންވީ. އަދި ވަކިން ޚާއްޞަކޮށް، ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރޭ ލިބޭތޯ. އެރޭ ލިބޭނެ ކަމުގަ އަޅުގަނޑު އީމާންވަން. ރަމަޟާން މަސް ހާ އީމާންކަމާއެކުގަ ސަވާބާ ދަރުމައިގެ ނިޔަތުން ރަމަޟާން މަހާ ބައްދަލުކޮށް، އެ ރަމަޟާން މަހުގެ ހުރިހާ ރެއެއްގަ ހުރިހާ ދުވާލެއްގަ އަޅުކަން ކުރާ މީހަކު. އެފަދަ މީހަކު މާތް ﷲ ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރެއް މަޙްރޫމް ނުކުރައްވާނެ. އޭނަގެ ހިތުގަ އީމާންކަން އޮތްފަ، އިޙްތިސާބް ސަވާބާ ދަރުމައިގެ ނިޔަތް އޮވެއްޖެ. އެކަމަކު، ރަމަޟާން މަހުގަ ފަރުވާ ކުޑަކޮށްފަ އަޅާނުލާފަ، ހަމައެކަނި އެއްކަލަ، އަލްފި ޝަހްރު، 1000 މައްސަރުގެ ސަވާބުގެ ރޭ އެކަނި ހޯދަން އިންތިޒާރު ކުރާ މީހަކަށް މާތް ﷲ އެރޭ ނުދެއްވާށި. އެމީހެއްގެ ހިތުގަ އީމާންކަމެއް، އެމީހެއްގެ ހިތުގަ ސަވާބާ ދަރުމައެއް ނެތް. އޭނަ ހެރީ ޝޯޓްކަޓެއް ނަގަން ވިސްނައިގެން ދެން އެކަހަލަ މީހަކަށް މާތް ﷲ ތައުފީޤެއް ނުދެއްވާނެ. އެހެންވީމަ ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ރަމަޟާން މަހުގެ ރޯދަ ވެސް، ރަމަޟާން މަހުގެ ޤިޔާމު ވެސް، އަދި ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރޭގެ އަޅުކަމާ ބެހޭގޮތުން ވެސް މި ދެ ޝަރުޠު ބަޔާން ކުރެވި. من صام رمضان، من قام رمضان، من قام ليلة القدر إيمانا، އީމާންކަމާއެކު. އީމާންކަން އޮންނަންވާނެ. އެއީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އީމާންވާންޖެ. އީމާންކަމުގަ މަކަރު ހަދައިގެން ނުވާނެ، ތެދުވެރިވާންޖެ. މުނާފިޤަކަށް މާތް ﷲ އެ ތައުފީޤެއް ނުދެއްވާނެ. އަދި އޭނަ ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރޭ އެއްކޮށް މުޅި ރޯދަމަސް އެއްކޮށް ކޮޅަށް ހުރި ނަމަވެސް އޭނައަކަށް ޤިޔާމުގެ ސަވާބެއް ވެސް ނުލިބޭނެ. ދެން އެއީ ވާނެ ކަމެއް ވެސް ނޫން. އެފަދަ މީހަކު މަކަރު ހަދާނެ. ރަމަޟާން މަސް އައުމާ އެކުގަ މުނާފިޤުން ރާވާނެ. މީހުން ޣާފިލު ކުރުވާނެ ކަންކަން. އަޅުކަމާ ހެޔޮކަންތަކާ މީހުން ދުރަށް ލެވޭނެ ހާ ގޮތްތައް. އެހެންވެ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ރަމަޟާން މަސް އައުމާ އެކުގަ ނޫނީ، ރަމަޟާން މަސް އައުމުގެ ކުރިން މުނާފިޤަކަށް ރަމަޟާން މަހުގަ ލިބޭނެ ޢަޒާބު ލިޔުއްވާ. ކީއްވެގެން؟ އޭނަ ރަމަޟާން މަހު ނުކުންނާނެ އަޅުތަކުން މަޣުފިރަތު. މީހުން ޣާފިލު ކުރުން، މީހުންގެ ރޯދަ ކުރުކުރުން، މި ރޯދަ ކުރުކުރުމުގަ އެބަ އޮވޭ ހުއްދަ ޙަލާލު ގޮތަކާ ޙަރާމް ގޮތަކާ ނުވަތަ އެދެވިގެން ނުވާ ގޮތްތަކާ. އެންމެ އަޅުގަނޑުމެން ޖެހޭ މި މަކްރޫހު ކަންތައްތަކާ ޙަރާމް ކަންތައްތަކުން ރޯދަ ކުރުކުރުން ހުއްޓާލަން. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ގެއްލުވާލެވޭ ފުރުޞަތެއް. އަޅުގަނޑުމެންގެ ޙަޔާތުން ގެއްލުވާލެވޭ ވަރަށް ބޮޑު ފުރުޞަތެއް. ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރޭ ރަމަޟާން މަސް އަދި ރަމަޟާން މަހުގެ ރޯދައިގެ މި ސަވާބުގެ ފުރަތަމަ ޝަރުޠެއް އީމާން. އެ އީމާންކަން އޮންނަންވާނެ. ދެވަނަ ޝަރުޠަކީ އިޙްތިސާބު، ސަވާބާ ދަރުމައިގެ އުންމީދު. އެ ޤަޞްދު، އެ ޢަޒުމު އޮތުން އަޅާ. އެ އަވަށުގެ މީހުން، ރަށުގެ މީހުން، އެ މިސްކިތުގެ މީހުން ނުވަތަ އެ މީހުން، މީނަ ހާދަ ރަނގަޅު ވެއްޖެ، މީނަ މިހާރު ހާދަ ފުރިހަމަ، އެހެން ބުނޭތޯ؟ ނުވަތަ މީހުން އެހެން ކިޔާތޯ؟ ނޫނިއްޔާ އެއްކަލަ މި ގައުމުގަ އޮންނަ ސަގާފަތެއް އައީ، ރަމަޟާން މަހު ޖެހޭނެ ނަމާދު ކުރަން ހެން ބައެއް މީހުން ބުނޭ. ދެން މި ދުވަސްވަރު ޖެހޭނެ ނަމާދު ކޮށްލަން. ހީވަނީ އޭނަ މާތްރަސްކަލާނގެ ކޮށްދޭ ބޮޑު އިޙްސާންތެރިކަމެއް. لا حول ولا قوة إلا بالله. މި އަޅުގަނޑުމެން އަޅުގަނޑުމެންގެ ނަފްސަށް ކުރާ އިޙްސާނެއް އެއީ، ފަރުޟު ފަސް ނަމާދު ކުރުން، ރޯދަ ހިފުން، ޒަކާތް ދިނުން، ޞަދަޤާތް ކުރުން، ޚައިރާތު ކުރުން. މާތް ﷲ އަކަށް އޭގެން ވާ މަންފާއެއް ފައިދާއެއް ގެއްލުމެއް ނޯންނާނެ. އެކަލާނގެގެ އަޅުތަކުންގެ ކިބައިން ފުދިވޮޑިގެންވާ އިލާހު ލޮބުވެތި އަޅާ. އެހެންވީމާ، މި ފުރުޞަތަށް، މި މޫސުމަށް އަޅުގަނޑުމެން މި އަދާކުރާ އަޅުކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން ޤަދަރު ކުރަންޖެހޭ. އެގޮތުން އަޅުގަނޑުމެން އީމާންކަމާއެކުގަ، އިޙްތިސާބާއެކުގަ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ފުލް ސްޓްރެންތް، އަޅުގަނޑުމެންގެ މި އެނަޖީ އެންމެ ފުރިހަމަ ގޮތުގަ ބޭނުން ކުރެވޭތޯ ބަލަން އެބަ ޖެހޭ. ސަވާބާ ދަރުމަ ލިބޭތޯ، ﷲ ގެ ރުއްސެވުން ލިބޭތޯ، އެކަލާނގެ ފުއްސެވުން ލިބޭތޯ. ސަބަބަކީ، ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރޭ އަދި ރަމަޟާން މަހުގެ ފާފަ ފުއްސެވުން، ރަމަޟާން މަހުގެ ފާފަ ފުއްސެވުމާ ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރޭގެ ސަވާބާ ދަރުމަ މަޙްރޫމް ވާ މީހަކަށް މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘްފުޅު ކުރައްވާ ވަނީ މަޙްރޫމެކޭ. އެއީ މަޙްރޫމެކޭ. މާނައަކީ ހުރިހާ ހެވެއް ކެނޑިފައިވާ މީހެކޭ. ހުރިހާ ހެވެއް ކެނޑިފައިވާތީވެ، ހުރިހާ ހެވަކުން މަޙްރޫމްވެފައިވާތީވެ، ނަޞީބު ގެއްލިފައިވާ މީހެއްވީމަ ދެއްތޯ ރަމަޟާން މަހުގެ ހެވާ ސަވާބާ ދަރުމަ ގެއްލޭނެ. ރަމަޟާން މަހުގަ މާތް ﷲ މަޢާފު ކުރެއްވި ފާފަ ފުއްސެވި މީހުންގެ ތެރެއަށް ނުވަންނާނެ. މަޙްރޫމްވެފައިވާތީވެ ދެއްތޯ މީހެއްގެ ޙަޔާތުގަ، މީހެއްގެ ޢުމުރުގެ ދިގު މިނަށް، ބާކީގެ ޢުމުރުން ދިގު މީހެއްގެ ޢުމުރުގެ ދިގު މިނަށް އަޅުކަން ކުރާހާ، ކުރީމާ ނުލިބޭހާ ސަވާބާ ދަރުމަ އެންމެ ރެޔަކުން މާތް ﷲ ދެއްވާ. އެ ރޭވެސް ގެއްލިދާނެ. އެއީ މަޙްރޫމެއް. اللهم، ހައްދަވާ ބޮޑުކުރެއްވި މާތް އިލާހު އަޅަމެން މަޙްރޫމުންގެ ތެރެއިން ނުލައްވާށި. ހައްދަވާ ބޮޑުކުރެއްވި މާތް އިލާހު އަޅަމެންނަށް އީމާންކަމާ އިޙްތިސާބާ އެކުގަ ރޯދަ ހިފާ، އީމާންކަމާ އިޙްތިސާބާ އެކުގަ ޤިޔާމުއްލައިލިކޮށް، އީމާންކަމާ އިޙްތިސާބާ އެކުގަ ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރޭގެ ސަވާބާ ދަރުމަ ލިބުމުގެ ނަޞީބު ތައުފީޤު ދެއްވާށި. ހައްދަވާ ބޮޑުކުރެއްވި މާތް އިލާހު އަޅަމެންގެ ފާފަ ފުއްސަވާ، އަޅަމެންގެ މައިންބަފައިންގެ ފާފަ ފުއްސަވާ، އަޅަމެންނަށް މި ބަރަކާތްތެރި ރަމަޟާން މަސް ހެޔޮވެގެންވާ މައްސަރެއް ކަމުގަ ލައްވާށި. އަދި މި މައްސަރުގަ އިބަ އިލާހަށް ކުއްތަންވެ އިބަ އިލާހުގެ ރުއްސެވުމާ ފުއްސެވުން ލިބޭ މީހުންގެ ތެރެއިން އަޅަމެން ލައްވާށި. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.